Li teyet yinh hune' tz'ayik'al ti', oximi k'ulnhe heyehi. Tinanh xhilawej hune' kuywab'al yib'anhiloh sb'ey hej tzoti' yinh ab'xub'al Popti'. Ay hune' ya' wetb'i xax ti'niloj hune' majan sb'ey hej tzoti' ti', yaj haxa tinanh xhilawej yaq'b'ilxa sb'ey hej tzoti' yinh ab'xub'al Popti'. Heyohtajmi tzet eb'anil. Hej eb'anil ti' ch'oknikoj jalni tzet yehoj hunu tzetet. Yewal: q'ehan, q'ehan. Haxa tinanh, hunxa nihan yewal yinh tz'onhan, tz'onhan. Hunxa sb'ey hej tzoti' ti' ha' uwal. Uwal ti' ch'oknikoj yinh tzet chu, chala tzet chu yinh hune' anma mato jinh. Kab' sb'ey hej uwal ti': uwal uyinh, uwal ujinh. Uwal uyinh ti' ch'oknikoj yinh tzet chu, hayin lanhan wuni han, yaj ay hune' mak xchahni. Hune' yewal yib'anh hune' ti' ha' laq'a'. Laq'a' ti' hayin lanhan wuni han, yaj ay hune' mak xchahnoj. Ta hune' tu' lanhan xchahnoj hune' tzet lanhan wuni tu' han. Haxa hunxa nihan yewal yinh tz'o'. Tz'o' ti' hayin lanhan wuni han, yaj ay hune' mak lanhanxa hintz'o'noj han. Skab' sb'ey uwal ti' ha' uwal ujinh. Uwal ujinh ti' hayin lanhan wuni han, winh tik'a xpa'iko tzet lanhan wuni pax tu' han. Yinh hune' ti' hunu yewal: tz'onhoj. Hayin lanhan wuni han, hayin winh tik'a xpa'iko han. Kawnoj. Hayin lanhan wuni hune' munil tu' han, hayin tik'a lanhan hinmunla pax han. Hunxa sb'ey tzoti' ti' ha' kolom uwal. Kolom uwal ti' ch'oknikoj yinh skolni hej uwal. Kaw tx'ihal sb'ey hej kolom uwal ti', tzet chu smunlanhelaxi kaw tx'ihal. Haka'na yinh q'inale, smalil, ehob'al, mato yub'anil, mato tzet chute hune' anma yinh sq'inal. Hak tu' yoknikoj kolom uwal ti'. Yewal: haka'na ewi, mato hekal, kaw, mato nahat, mato kawil, mato haka'na jalni tx'ihal. Ha' hunq'ahan tu' yewal yib'anhiloj kolom uwal ti'. Haxa pax hunxa sb'ey tzoti' ti' ha' sub' tzoti' yalanhto yinh hune' tzoti'. Hune' ti' ch'okniko yaniko stz'aj hunu txol tzoti' mato tz'ul ab'ix. Ha' hunq'ahan ti' ch'okniko haka'na nihan te yinh stz'ib'al ab'xub'al Popti'. Yewal: teyet, mato tawet. Ha' hune' tu' nihan smunil ch'okniko yinh sub' tzoti' yalanhto yinh hej tzoti' ti'. Hunxa smajanil hune' ti' yinh haka' b'ey mato b'et. Hunu yewal yinh b'ey: b'et txonhb'al, mato b'ey txonhb'al. Mato haka' jalni pax yinh b'et Chinab'ul, mato b'et Xajla'. Ha' hunq'ahan ti' nixhej yewal chu walni teyet yib'anhiloh sub' tzoti' yalanhto yinh sb'ey hej tzoti' ti'. Lanhanxa japni slahob'al yinh nihan kuyum ti', yaja' xhinti'a paxiloh hunxa nihan sb'ey hej tzoti' han, haka'na hej tzoti' ch'alni tzet sq'anh hej tzetet. Hunq'ahan ti' ch'okniko yinh haka' yawi mato haka' sq'anh hunuj tzetet, haka'na yinh no' noq', mato yinh hunuj tzetet, mato yinh hunu no' ch'ik, mato hunu yinh ch'en kanhset, mato yinh hunu no' tx'ow, haka'na hunq'ahan yewal ti' la. Tzotzo, tzet chu sq'anh nixhte', yinh stzoti' wes haka' yallax yinh maracas, mato chinchín. Ha' hunq'ahan tu', ha' nihan sq'anh nihan tu', ha' tzotzo. Haxa pax hunxa haka'na yinh runrun, haka'na sq'anh hunu ch'en kanhset tu', runhanxanhe ch'en xeb' yak' yinh nhe tu'. Ha' hune' ti', ta xtit yul hek'ul, yinh nihan runrun ti', ay hune' nihan sajach tonhe ti' sajchi anma yet payxa tu', runrun jalni sb'i. Kaw yuch'an tiyoxh teyet xeyab'en hune' nihan kuyum ti', oximi ay tzet xkankan yul hewi', i ayti'am yaq'b'ilxa kuyum, mato hunuxa kuywab'al b'ay ch'oknoj paxko teyu. Kaw yuch'an tiyoxh.